Guden Dag in't Huus. Vandaag geiht et wieder in use Riege Platt batt wat, op Hoochdüütsch: Platt bringt's. Mien Riemsel ut miene Kinnertiet hett vandaag dat Kapitel Van Huus un Hoff. An de Luuk von use Deel, dor harrn de Swalven Nöste baut, un miene Augen kregen Stiele, wenn een dör't Niendörfenster schaut. Up de Deel in olle Tieten stonn de Kohpott an de Ledde, Müüskes harrn noog to bieten. De Katt satt in ehr Heienbedde. Junge Kettkes kropen still över Buusken up de Hill, un ehr Moder gaff sik stolt, huckede up't Böökenholt. Up de Deel stonn auk en Schapp, vull mit Werktüüg, kruus dörnanner, an Negel hongen Snapp un Kapp, Kiels un Schörten, een an'n anner. Un den griesen Stiewelknecht tüsken Holsken, Söcken, Strau saagst du nich in't Ulenlecht. Böör de Been, süs liggst du gau. Witte Siegen, Stück of drei, kregen dör de Luuk ehr Hei, een of tweemal so an'n Dag. Mangsen keek een över't Slag. Gong dat Johr op Paosken to un de Siegen smeten Bück, was ik es Blaag von Herten froh. Et was för mi en Kinnerglück. Rüsig över Stock un Steen, de Mess satt mi an beide Been, sprang ik mit miene Siegenbück in Nabers Hoff hauch över't Strick. Vörbi an Störtkoorn of en Ploog, de Bück un ik harrn Utlaup noog. Us störde nich de dicke Driet, wi hüppten dör de deipste Schiet. Mien jüngste Süster, jüst es 4, gaff sik in'n Hoff an't Örtken un sammelde mit viel Pläseer fule Eier in ehr Schörtken. In'n Swienstall snuven mangs de Fierken, staken ehr Snütken schraat in'n Trog. Se wassen men jüst 5, 6 Wierken, aver kregen all nich noog. In Arntemaand stonn up de Deel af un an en Ringsenwagen, dorneven Säck mit Roggenmehl. Mangs reerde di Kaff in'n Kragen, wenn een mit siene wösten Arms stack mit Vernien Strau dör de Luuk. He kreeg dorbi en sweetnatt Wams un siene Büx hong unnern Buuk. Un sattst du avends echt in Huus, hörst du de Nabers Holt to sagen, dorna gaff't een ut den Buus. Dat sall es goot sien för den Magen. In düssen Sinn, holt ju munter. Bis nächste Mal. Goot gahn.